ଜୟ ଜୁହାର, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ମା ସମଲେଇର କୃପା, ବୁଢ଼ା ଦେର୍ ଆଶୀର୍ବାଦ ଆପଣମାନଙ୍କର ଉପରେ ଗୁରୁଦୁଟେ ଥାଉ, ଆପଣମାନେ ସଭେ ଭଲ୍ ଥି ଥାଉନ୍। ୱେଲକମ୍ କରୁଛେଁ ମୋର୍ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ସ୍ମାଇଲି ପିଙ୍କି ବ୍ଲଗ୍ ଥି। ତ ଦିନ ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ଗୁଟେ ନୂଆ ଆଚାରର ରେସିପିଟେ ଦେଖଲୁଁ, ଯେନ୍ଟାକେ ନାନୀ ସାଙ୍ଗେ ବନାମୁ। ତାର୍ ଲାଗି ଆମକେ କାଏଁ ଆଚାର ବେଲେ, ମୂଲା, ଗାଜର, ମର୍ଚି, ଅଦା ଆଉ ଲେସୁନ୍ର ଆଚାର। ତ ତାର୍ ଲାଗି ସାମଗ୍ରୀ ଆମକେ ସୁରସୋ, ପାନମୁହରି, ମେଥି ଆଉ ଜୁଆନି ଆଉ ଗୁଟ୍ ମର୍ଚି ଦରକାର ହେବା। ତ ପହେଲା କାଣା କର୍ମୁ, ଆମେ ଟିକେ ତାୱାକେ ବସେଇ ଦେଇକରି ସବୁ ମସଲାକେ ମିଶେଇ ଦେଇକରି ଟିକେ ହାଲକା ଗରମ କରିଦେମା। ଗରମ କରିଦେଲେ ବାଟବାର୍କେ ସେଟା ସୁବିଧା ହେସି। ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି ଇଟା ନାନୀ ଚାଲ୍ ବନାମା ବୋଇଲେ ଆଉ ଇଟା ତାପନେ ବନଉଛନ୍। ମୁଇଁ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ ଟିକେ ଟିକେ ଭିଡ଼ିଓ। ତ ଏଟା ଦେଖୁନ୍ ତ, ଏଟା ପୁରା ଗରମ ଯେତେବେଲେ ହେଇଗଲା ନା, ଟିକେ ହାଲକା ଗରମ କଲେ ବଢ଼ିଆ ପିସି ହେସି। ତ ଗରମ ହେଇଗଲା ବାଦ ଏଟା ଟିକେ ଥଣ୍ଡା କରିଦେବେ। ଥଣ୍ଡା ହେଇଗଲେ ହେନୁ ମୁଇଁ ସିଲ୍ଥି ବାଟିଦେବି। ତାପରେ ମୁଇଁ ବାଟି ଦଉଛେଁ, ତମେ ବନ କହିଲେ, ତ ମୁଇଁ ବାଟିଦେଲି। ବାଟି ଦେଲା ବାଦ ଦରଗୁଡ଼ା ବାଟବାର୍ ଅଛେ, ତାକେ ପୁରା ଚିକନ୍ କରବାର୍ ନି ନ। ତ ଏନ୍ତା ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ଯେନ୍ତା ବାଟିଛେଁ ଚିକନ୍ କରି। ତ ଆମକୁ ଆଚାର୍ ଲାଗି ଦରକାର ହେବା ଏଟା ସୁରସୋ ତେଲ୍। ଆମେ କମ୍ କରି ବନେଇଥିଲୁଁ କିନି, କମ୍ କରି ବନେଇଥିଲୁଁ। ତ ଇଟା ଗ୍ୟାସ୍ ଥି ଆଉ ଟିକେ ବଢ଼ିଆ ହେଇଥିତା, ତ ଆମର୍ ସିଲିଣ୍ଡର୍ ସରି ଯାଇଥିଲା ବେଲେ ଚୁହ୍ଲାରେ ବନାମା କହେଲୁଁ, ଆଉ ଚୁହ୍ଲାଥି ବନେଇଥିଲୁଁ। କାଏଁଯେ ବେଲେ ସେଟା ବେଶୀ ଦିନ୍ ହେଇଗଲେ, ମୂଲା, ଗାଜର୍ ଏଗୁରା ବେଶୀ ଦିନ୍ ହେଇଗଲେ କିନି ଭଲ୍ ନି ହଏ ବୋଇଲୁଁ, ଆଉ ତାଜା ତାଜା ବନାମୁ ବେଲେ ଏଟା କଲା ଜିରା ଆଉ ହିଙ୍ଗ୍ ବୋଇଲଥିଲା। ତ ଆମର୍ ନ ହିଙ୍ଗ୍, ତାର୍ ମାନେ କଲା ଜିରା ନି ଥେ, ତ ଆମେ ହିଙ୍ଗ୍ ଟିକେ ଦେଇଦେଲୁଁ। ଆଉ ଇଟା ସୁରସୋ ତେଲ୍ ଥି ହିଁ ବନାବେ। ତ ପହେଲା ଦେଇଦେଲୁଁ ଲେସୁନ୍। ମୁଇଁ ବୋଇଲି ନିଆଁଟା ବେଶୀ ହେଇଯାଉଛେ, ଅଲଗେଇ ଦିଅ କହିଲି ବେଲେ ନାନୀ ଏଟା ଅଲଗେଇ ଦେଲେ। ହେନୁ ଲେସୁନ୍ ବାଦ୍ ସବୁ ସେ ଅଦା ଆଉ ମୂଲା, ଗାଜର୍, ମର୍ଚିକେ ଦେଇଦେମା ସବୁ। ଆଉ ସେଟାକେ ମାନେ ଗ୍ୟାସ୍ ଥି ସେ କହିଥାଏ, ଧୀମା ଆଞ୍ଚ ଥି ପକାବ ବୋଇଲଥାଏ। ତ ନିଆଁ ତ ଘିଚି ଦେଲେ ଅଙ୍ଗ୍ରାରେ ହେଇଯିବା ନିକେଁ ଟିକେ ଟିକେ, ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି ଆମେ ହେଟା ଚୁହ୍ଲାଥି ବନେଇ କହେଲୁଁ। ଆଉ ସିଲିଣ୍ଡର୍ ଆଇବାର୍କେ ଆମର୍ ଇ ଜିନିଷ୍ଟା ମାନେ ସୁରକୁଟି ସୁରକୁଟା ଯିବା ବୋଇଲୁଁ, ଆଉ ଦର୍ଦେ ଦରଟା ବନେଇ ଦେଖ୍ମା କହେଲୁଁ। ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ତା ସୁନ୍ଦର୍ ଦିଶୁଛେ କାଟିଦେଲା ବାଦ୍। ତ ଇଟାକେ ଟିକେ ଗରମ୍ ହେଇଯିବା କିନି, ହେନୁ ମସଲା, ଫାଷ୍ଟ ହଲ୍ଦି ଦେଇଦେମା ସେଥି। କୁହଲି ବସିଥିଲା ନ ବେଲେ ଫୁକି ଦିଅ ଟିକେ ବୋଇଲି ବେଲେ ଫେର୍ ଫୁକି ଦଉଥାନ୍, ଗନ୍ଧି ଯିବା ନାହେଲେ କୁହଲେ ବୋଇଲେ। ଦେଖୁଥିବେ, ସୁନ୍ଦର୍ ତ ଦିଶୁଛେ। ହେଥିର୍ ଲାଗି ଆମେ କମ୍ ବନାଲୁ, କେନ୍ତା ଲାଗ୍ବା ଯେ, ଆମେ ବି ତ ପହେଲା ଖାଏମୁ କିନି ବି ତ, ହେଥିର୍ ଲାଗି କମ୍ କରି ବନେଇଥାଉଁ ବୋଇଲୁଁ, ଆଉ ଇଟା କମ୍ କରି ବନେଇଥିଲୁଁ। ଆଉ ଖାଇଲା ବାଦ୍ ଯଦୁରି ଭଲ୍ ଲାଗ୍ଲା ତ ନେକ୍ସଟ ତାର୍ ମାନେ ଆଉ ଟିକେ ଅଧିକା କରି ବନାମା। ଆଉ ତାର୍ କାମ୍ ହେଲା ଖରାରେ ନା ଶୁଖେଇକେ ପଡ଼େ ନା ଫେନ୍ ତଲେ। ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି ମତେ ବେଶୀ ଆଜକାଲିର୍ ପାଗ୍ ପବନ୍କେ ଦେଖ୍ଲେ କିନି ତ ଇ ଆଚାର୍ଟା ମତେ ସୁବିଧା ଲାଗ୍ଲା। ତ ନାନୀ କେଭୁ କହୁଥିଲେ, ଦେଖାବୁରେ ବନାମା ବନାମା ବୋଲୁଥିଲେ। ତ ଆମ୍କେ ସେଟା ଟାଇମ୍ ମିଲିଗଲା, ଇଟା ଖାଇ ଖୁଆ ସାରିଥିଲୁଁ ନ ଆଉ ଇଟା ଆମେ ଆଚାର୍ ପାଗ୍ କରୁଛୁଁ। ଟିକେ ଗରମ୍ ହେଇଗଲା ନା, ଏଛେନ୍ ଦେଇଦେମା ଇଥି ହଲ୍ଦି, ସୁନ୍ଦର୍ ଦିଶ୍ବା, ତାର୍ ମାନେ କଲର୍ ଆଇବାର୍ ଲାଗି ହଲ୍ଦି। ଆଉ ଇଟା ହଉଛେ ଆମର୍ କାଶ୍ମୀରୀ, ତାର୍ ମାନେ ମର୍ଚି, ଇଟା ବି କଲର୍ ଆଇବା ସୁନ୍ଦର୍। ହଲ୍ଦି, କାଶ୍ମୀରୀ ମର୍ଚି ବଲୁନ୍, ସେଟା ଦେଇଦେମା ହେଲେ ତାର୍ କଲର୍ ଆସ୍ବା, ହେଥି ତାର୍ ସୁନ୍ଦର୍ ଦିଶ୍ବା। ସେ ଯେନ୍ତା ଯେନ୍ତା ପ୍ରୋସେସ୍ରେ ବନେଇଥିଲା, ଆମେ ହେନ୍ତା କରୁଛୁଁ। ଆର୍ ଜିନିଷ୍ଟା, ଯେନ୍ ଜିନିଷ୍ଟା ବି ନି ବନେଇକିରି ଖାଏବ ହେଲେ କେନ୍ତା ଜାନିପାରବ? ଦିଶ୍ବାଟା ତ ସୁନ୍ଦର୍ ଦିଶୁଥିଲା। ତ ଇଟା ହଲ୍ଦି ଦେଇଦେଲୁଁ, ହେନୁ ଦେଇଦେମୁ କାଶ୍ମୀରୀ ଲଙ୍କା କଲର୍ ଆଇବାର୍ ଲାଗି। ଆର୍ ନୁନ୍ ବି ଦେବ କହିଛେ। ନୁନ୍ଟା ତାର୍ ମାନେ ପରିମାଣ ହିସାବ୍ ଥି ଦେବେ, କେତ୍କିରି ଲାଗ୍ବା ଯେ। ଆର୍ ସବୁ ଆଚାର୍ ମାନକେ ତ, ଯେନ୍ ଆଚାର୍ ଆମେ ମାର୍କେଟ୍ ଥୁ ଘିନି ଆନ୍ସୁଁ, ସେଥି ଅଧିକା ନୁନ୍ ଟିକେ ଲାଗିଥିସି କିନି, ତ ସେଇ ହିସାବରେ ଆମେ ନୁନ୍ଟା ବି ଟିକେ ଅଧିକା ଦେଇଥିଲୁଁ। ସିଝି ଆସ୍ଲାନ ତ ଆମ୍କେ ବେଶୀ କିଛି ନି, ଲଗେଇ ଦେଇକିରି 5 ମିନିଟ୍ ଖାଲି ତାୱା ଥି ସେଟାକେ ଘାଣ୍ଟବାର୍ ଅଛେ। ହେନୁ ହଲ୍ଦି, କାଶ୍ମୀରୀ ଲଙ୍କା, ନୁନ୍ ଦେଇଦେବେ। ଟିକେ ଘାଣ୍ଟି ଦେଇକିରି ହେନୁ ଯେନ୍ ମସଲାଗୁରା ଆମେ ବାଟିଥିଲା, ସେ ମସଲାକେ ଫେର୍ ଇଥି ଆମ୍କେ ଏଡ଼୍ କରିଦେବାର୍ ଅଛେ, ଦେଇଦେମା ତାର୍ ମାନେ ହେଥି। ଆଉ ଏଛେନ୍ ଦେଲା ଇଟା ଆମଚୁର୍ ପାଉଡର୍। ଆମଚୁର୍ ପାଉଡର୍ ଦରକାର୍ ହେବା ଏଟା, ତ ଆମଚୁର୍ ପାଉଡର୍ ଦେଇଦେଲା। ଟିକେ ଭାଜି ହେଇଦେଲା ବାଦ୍ ମସଲାକେ ଏଛେନ୍ ପକେଇଦେମା। ତ ଆମର୍ ଆଚାର୍ ପୁରା ରେଡ଼ି, ଏନ୍ତା ହିଁ ରହେବା। ତ ଏଥି ଖାଲି ଆମକେ ମସଲା ପକାବାର୍ ଅଛେ। ତ ମସଲା ପକେଇଦେଲେ ତାର୍, ଦେଖୁନ୍, ଆହୁରି ତାର୍ କଲର୍ ସୁନ୍ଦର୍ ଦିଶ୍ବା। ତ ଇଟା ନିଆଁ ଘିଚି ଦେଇଥିଲୁଁ ନ, ହେଇଯାଇଥିଲା ନ ବେଲେ କୁହୁଲୁଥିଲା କିନି ବେଲେ ନାନୀକେ ଉତରେଇ ଦିଅ ତାୱାକେ ବୋଇଲି। କୁହୁଲା କୁହୁଲା ଗୁଟେ ବାସ୍ସି ନାଇଁ କେଁ, ଯଦୁରି ନିଆଁ ନି ଜଲବା। ନାହେଲେ କେଡ଼େ ସୁନ୍ଦର୍ ବନେଇଛୁଁ, ଇଟା ଖାଇ ନି ହୁଏ, କୁହୁଲା କୁହୁଲା ଗନ୍ଧବା ବୋଇଲି ବେଲେ ଇଟା ଅଲଗେଇ ଦେଲୁଁ। ତ ମତେ କଲର୍ ମର୍ଚିଟା ଟିକେ କମ୍ କମ୍ ଲାଗ୍ଲା କିନି ବେଲେ ହେଥିର୍ ଲାଗି ଆଉ ଟିକେ ଇଟା ଲାଷ୍ଟ୍କେ ଦେଇଦେଲୁଁ। ଆଉ ଇଟାକେ କାଣା କରିଦେବେ, ସେ ଭିନେଗାର୍ ନି ଦେଇ, ବାକି ଆମର୍ ନ ଥିଲା ବୋଲି ଆମେ ଭିନେଗାର୍ ଦେଇଦେଲୁଁ ଟିକେ। ନି ନାନୀ ବୋଇଲେ, ଜିନିଷ୍ଟା ଖରାପ୍ ନି କରେ ରେ ଭିନେଗାର୍ ଦେଲେ ବେଲେ ଇଟା। ତ ଏତ୍କି ହିଁ ବନେଇଛୁଁ, କେନ୍ତା ଲାଗ୍ବା ଯେ ଖାଇ ଦେଖ୍ଲେ ଜନା ପଡ଼ବା। ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ତା ସୁନ୍ଦର୍ ଦିଶୁଛେ। ତ ଥଣ୍ଡା ହେଇଗଲେ ଏଥି ଆମକେ କାଚ୍ ଜାର୍ ଗୁଟେ ଧୁଇକରି ରଖବାର୍ ଅଛେ। ଆଉ ସେଥି ଢୁକେଇ ଦେଇକି ଭିନେଗାର୍ ଟିକେ ଦେବାର୍ ଅଛେ। ତ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ମତେ ପଚରଉଛନ୍ ବେଲେ ମୁଇଁ କହୁଛେଁ ଭଲ୍ ଟେଷ୍ଟ୍ ଲାଗିଛେ ଯେ, ନୁନ୍ ବି ଠିକ୍ ଲାଗିଛେ। କିନ୍ତୁ ନୁନିଆ ନି ଲାଗ୍ବାର୍, ଯେନ୍ତା କହିଥିଲା ବୋଇଲେ ବେଲେ ହେଥିର୍ ଲାଗି ଆଉ ଟିକେ ହେଠୁ ଏଟା ନାନୀ ନୁନ୍ ଦେଇଦେଲେ। ତ ଆମର୍ ଆଚାର୍ ପୁରା ରେଡ଼ି ହେଇଗଲା। ଆପଣମାନେ କିଏ କିଏ ବନେଇକରି ଖାଇଛନ୍ କି ନି ଯେ ମତେ କହେବେ। ଆଉ ଯଦି ନି ବନେଇ, ଏନ୍ତା ବନେଇକରି ଖାଇ ଦେଖବେ, କେନ୍ତା ଲାଗ୍ଲା ଯେ ବି କମେଣ୍ଟ ଥି ମତେ କହେବେ। ତ ଆମର୍ ଆଚାର୍ ପ୍ରୋସେସ୍ଟା ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସେୟାର୍ କଲି। ଦେଖୁନ୍, ଆମେ ଜାର୍ରେ ଭରି ଦେନୁ, ତାର୍ ବାଦ୍ ରାଏତ୍ ହେଇଥିଲା ନ। ଆଉ ତ ଆମର୍ ଆଡ଼େ ଇଟା ମହାପ୍ରଭୁ ବୁଲାସନ୍, ସେ ଦୋଳ ପୂର୍ଣ୍ଣିମା ଲାଗି ମହାପ୍ରଭୁ ବୁଲାସନ୍। ତ ଚାଲୁନ୍ ଟିକେ ମହାପ୍ରଭୁ ଦର୍ଶନ କରି ଯିମା ଆମେ।